Madainn mhath dhuibh uile agus tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Fàilte oirbh gu Seachdain na Gàidhlig agus na seiseanan air-loidhne againn. 'S mi Joy agus 's mi stiùiriche Seachdain na Gàidhlig agus abair gu bheil mi air mo dhòigh a bhith còmhla ribh fad na seachdaine. Nise, 's dòcha gum bi sibh a' smaoineachadh, dè th' ann an Seachdain na Gàidhlig? Uill, tha e a' ciallachadh an t-seachdain seo gum bi sinn a' dèanamh barrachd oidhirp gus Gàidhlig a chomharrachadh air feadh an t-saoghail, chan ann a-mhàin an seo ann an Alba. Agus bidh mìle rud a' tachairt, bidh pròiseactan againn, bidh làithean sònraichte againn, agus an rud as cudromaiche, bidh mise còmhla ribh gach latha an t-seachdain seo airson leth-uair a thìde a' bruidhinn ribh mun a' Ghàidhlig, bidh sinn ag ionnsachadh òrain. 'S dòcha gum bi farpais-cheist no dhà againn cuideachd, agus an rud as cudromaiche, tachraidh sibh cuideachd ri cuid de na caraidean Gàidhlig agamsa. Agus tha mi uabhasach toilichte gu bheil sibh nar cuideachd. Fàilte oirbh gu mòr. Nise, anns an leth-uair a thìde a tha romhainn, bidh plòigh, bidh dibhearsain, agus an rud as cudromaiche, cha leig sibh leas rud sam bith airson seo. 'S mar sin, cuiribh air falbh na peansailean, na leabhraichean, a h-uile rud a th' agaibh air na bùird, agus dèanaibh cinnteach gun urrainn dhuibh mo chluinntinn agus m' fhaicinn, gun urrainn dhuibh m' fhaicinn cuideachd. Nise, bidh sinn a' cur feum air an chat an-diugh. 'S mar sin, a thidsearan, sibhse a tha os cionn sin, agus 's dòcha gun dèan sinn cinnteach an-dràsta fhèin gu bheil fios agaibh càit a bheil an chat agus ciamar a dh'obraicheas e, leis gum bi freagairtean a dhìth orm aig amannan sònraichte tron t-seisean seo. 'S mar sin, gus dearbhadh gum faigh sinn na freagairtean nuair a bhios feum orra, 's dòcha gun dèan sinn deuchainn bheag an-dràsta. Theirigibh dhan an chat agus cuiribh a-steach ainm na sgoile agaibh agus cò an clas anns a bheil sibh. Agus fhad 's a tha sibh a' dèanamh sin, agus tha mise a' dol a chumail sùil gheur air an chat gus am faic mi cò tha nar cuideachd. Fhad 's a tha sibh a' cur a-steach dè an sgoil anns a bheil sibh agus an clas. Ò, tha mi a' faicinn a' chiad, ò, Sgoil an Rubha, sin a' chiad chlas, h-aon gu ceithir a-staigh. Cumaibh oirbh, a chàirdean, leis a sin. 'S dòcha gu bheil beagan fiosrachaidh agam an seo nach eil agaibh mun a' Ghàidhlig. No 's dòcha gum bi sibh eòlach air a seo. 'S e cànan Ceilteach a th' innte a bhuineas do dh'Alba fhèin, agus bha daoine a' bruidhinn na Gàidhlig mus robh guth fiù 's air a' Bheurla. 'S dòcha nach eil fios agaibh ge-tà gu bheil cuid cuideachd ga bruidhinn thall ann an Canada, gu sònraichte ann am pàirt air a bheil Alba Nuadh no Nova Scotia, agus ann an Alba fhèin, tha 70 neach ga bruidhinn no fiù 's barrachd air sin. Agus an rud as cudromaiche, tha fiù 's barrachd fhèin ga h-ionnsachadh, agus tha mi cinnteach gun cuala sibh mun aplaid Duolingo. Uill, tha cùrsa Gàidhlig air Duolingo, agus an-dràsta fhèin, èist ri seo, a chàirdean, tha còrr agus dà mhillean neach clàraichte air an aplaid. Dà mhillean neach ga h-ionnsachadh, nach iongantach sin. Agus tapadh leibhse a tha a-nise ag innse dhuinn cò às a tha sibh an sin. Fàilte oirbh uile. Tha mi a' faicinn cuid ann an Glaschu, cuid ann an Ìle, Loch Abar, is an Eilean Sgitheanach. Ò, an t-uabhas, nach math sin, ann an Leòdhas, na Hearadh. Fhad 's a tha sibh fhathast a' cur a-steach ainm na sgoile agaibh, 's dòcha gum blàthaich sinn ar bodhaigean. Dèanaibh deiseil gu bheil sinn deiseil gus tòiseachadh. Tòisichidh sinn leis na corragan. Gluaisidh sinn na corragan againn. Dearbhaidh gu bheil iad deiseil gus rudeigin a dhèanamh, agus nì sinn cearcallan cuideachd le ar làmhan. Aon taobh agus an taobh eile. A cheart cho soirbh seo a dhèanamh. Agus crathaidh sinn cuideachd na gàirdeanan againn. Ò, gus am bi sinn a' faireachdainn gu math dòigheil. Dè mu na guailnean? Cuiridh sinn suas iad agus sìos. Agus suas iad agus sìos. Agus le ar cinn, ò, bho thaobh gu taobh. Agus dè mu leth-chearcall? Ò, 's e seo ceart, leth-chearcall a dhèanamh. Ò, agus dè mu, leis na corragan againn, gum b' urrainn seo a dhèanamh le ar gruaidhean? Suath do ghruaidhean. Dè ur beachd, a bheil sibh deiseil agus deònach? Agus le ur casan, ruith air an làr. Och, gu luath, luath, ruith air an làr. Tha mi a' faireachdainn a-nis, a chàirdean, gu bheil sinn deiseil gus tòiseachadh gu ceart. Agus leis gu bheil sinn deiseil agus deònach, dè mu dheidhinn abairt mhath ann an Gàidhlig? 'S dòcha gun cuala sibh gur e Là Abairt na Gàidhlig a th' ann Diardaoin. Agus mar sin, shaoil mi gum biodh e fìor mhath aon abairt ùr ionnsachadh gach latha. 'S dòcha gum bi cuid agaibh eòlach air an tè seo, tha e a' còrdadh rium gu mòr. Ma tha thu a' faireachdainn uabhasach toilichte, dòigheil, dh'fhaodadh tu ràdh gu bheil thu cho sona ri bròig. Sin ceart, cho sona ri bròig. Agus tha e uabhasach furasta an abairt seo a chleachdadh. Mar eisimpleir, nuair a bha mo bhràthair a' cluiche sa phàirc, bha e cho sona ri bròig. Agus ma smaoinicheas tu air bròg nuair a tha na baraillean a' dol a-staigh agus tha pìos sa mheadhan a tha coltach ri teanga, 's dòcha gur e beul agus aodann a tha sin, agus tuigidh sinn carson a bhiodh tu cho sona ri bròig. B' urrainn dhòmhsa cuideachd a ràdh, bha a' chlann sa chlas cho sona ri bròig ag èisteachd rium a' bruidhinn mun a' Ghàidhlig. Agus an dùbhlan a th' agam dhuibh, feuch an cleachd sibh cho sona ri bròig uaireigin an-diugh fhèin. Nise, an rud as fheàrr leamsa mun a' Ghàidhlig, 's e gu bheil iomadh duine air feadh an t-saoghail ga bruidhinn, agus tha iomadh pàiste, coltach ribh fhèin, cuideachd ga bruidhinn agus ga h-ionnsachadh, agus shaoil mi gum biodh e fìor mhath coinneachadh ri cuid aca tron t-seachdain seo. Agus an-diugh, tachraidh sinn ri caraidean ùra à Bun-sgoil an Iar ann am Pàislig, faisg air Glaschu. 'S e sgoil mhòr, mhòr a th' ann am Bun-sgoil an Iar, ach 's dòcha clas rud beag nas lugha a th' anns a' chlas Ghàidhlig, agus tha na sgoilearan air fad deiseil agus deònach gus fàilte a chur oirbhse. Fàilte gu Bun-sgoil an Iar. Fàilte gu Bun-sgoil an Iar. Is mise Lexi, tha mi 5. Is mise Rosa agus tha mi 5. Is mise Rosa, tha mi 5. Is mise Mattia, tha mi 6. Is mise Bella agus tha mi 6. Is mise Kirsty agus tha mise 6. Is mise Ira agus tha mi 6. Is mise Owen agus tha mi 7. Is mise Charlotte agus tha mi 7. Math fhèin! Sin na sgoilearan à Bun-sgoil an Iar a tha ann an clas a h-aon, a dhà agus trì, agus nach math beagan eòlais a chur orrasan. Cluinnidh sinn tuilleadh bhuapa ann an ùine nach bi fada, agus cuideachd nas fhaide air adhart san t-seachdain, 's dòcha gun tachair sinn ri cuid de na sgoilearan eile às an sgoil sin, agus cuid de sgoilearan a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig air feadh na h-Alba, agus abair gum bi siud inntinneach. Ach an-dràsta, a chàirdean, tha an t-àm ann airson rudeigin eile. Tron t-seachdain seo, bidh sinn ag ionnsachadh òran còmhla ann an Gàidhlig, agus tha mise a' smaoineachadh nach eil dad nas fheàrr na do ghuth a thogail le daoine eile. Fiù 's mura h-e seinneadair a th' annad, chan eil e gu diofar, tha e math agus tha e math dhut. Agus an-diugh tha sinn a' dol a dh'ionnsachadh a' chiad rann ann an òran a tha uabhasach furasta. 'S dòcha gum bi cuid agaibh eòlach air an òran seo. Ma tha, glè mhath, nach cuidich sibh mi. Mura h-eil, na gabhaibh dragh, ionnsaichidh mise na faclan dhuibh, leis gu bheil iad uabhasach furasta. 'S e Bàta Sheumais ainm an òrain seo, agus 's e a' chiad rann a bhios againn an-diugh. Anns a' chiad rann, tha ceithir loidhnichean ann, ach tha dhà dhiubh co-ionnan. Loidhne a h-aon, 's e an aon rud a th' ann ri loidhne a trì. Loidhne a dhà, 's e an aon rud a th' ann ri loidhne a ceithir. 'S mar sin, cha leig sibh leas ach dà loidhne ionnsachadh. Rud a nì sinn ge-tà, canaidh mise na faclan an toiseach agus faodaidh sibhse an cantainn às mo dhèidh. Mar seo, Bàta Sheumais. Bàta Sheumais. A' seòladh gu Barraigh. A' seòladh gu Barraigh. Nì sinn sin a-rithist. Mise, sibhse, mise, sibhse. Bàta Sheumais. Bàta Sheumais. A' seòladh gu Barraigh. A' seòladh gu Barraigh. Agus cuiridh sinn còmhla e mar seo. Mise, sibhse, mise, sibhse. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Siuthadaibh. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Math dha-rìribh. Agus an dàrna loidhne a-nise, an aon toiseach tòiseachaidh. Bàta Sheumais, Bàta Sheumais, ach an uair sin, is Seumas air bòrd. Is Seumas air bòrd. Am pìos sin a-rithist. Sinn còmhla. Is Seumas air bòrd. Math dha-rìribh. Agus an loidhne sin air fad. Mise, sibhse, mise, sibhse. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Sibhse. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Agus bidh cuimhne agaibh gun tuirt mi gu bheil an aon rud anns an treasamh loidhne ris a' chiad loidhne. A bheil cuimhne agaibh air sin? Ciamar a tha e a' dol? 'S dòcha gun dèan sinn practice eile. Chiad loidhne, seo a th' ann. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. A-rithist. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Agus an ceathramh loidhne, 's e an aon rud a th' ann ris an dàrna loidhne, agus tha sin againn cuideachd. Tha e a' dol mar seo. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Feuch sin. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Math dha-rìribh. Sin na faclan uile. Tha iad cho furasta. Ach 's dòcha gun grèim sinn. Gabhaidh mise a' chiad rann gus an cluinn sibh e, agus an uair sin, nì sinn loidhne às dèidh loidhne. So mise an toiseach, just gum bi blasad agaibh den òran, agus an uair sin, nì sinn loidhne às dèidh loidhne. So mar seo a tha e a' dol. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Tha e cho furasta! Mise a-nis, mise, sibhse, mise, sibhse. Mar seo. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Siuthadaibh. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. An dàrna loidhne. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Siuthadaibh. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Treasamh loidhne. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Siuthad. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Loidhne mu dheireadh. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Sibhse. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Ho! Tòrr obrach a bha sin. Tha mi a' smaoineachadh ge-tà gum bi na ceithir loidhnichean agaibh uile a-nis, agus tha e cheart cho math dhuibh, saoilidh mi, na ceithir loidhnichean sin a ghabhail còmhla. Deiseil, deònach? Is dè dha? Aon, a dhà. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Suas. Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Tha e cho furasta sin, a chàirdean. Agus leis gu bheil sinn a-nis a' faireachdainn proifeiseanta, agus gu bheil sinn uabhasach eòlach air, nì sinn aon uair eile. Tha mi ag iarraidh gun tog sibh ur guthan. Chan eil mi ag iarraidh gun èigh sibh, ach gun seinn sibh a-mach gus an cluinn gach duine tron an sgoil air fad sibh. A bheil sibh deiseil? Aon, a dhà. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh, bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh, bàta Sheumais is Seumas air bòrd. 'S math a rinn sibh uile, bha sin sònraichte, a chàirdean. Tillidh sinn dhan òran sin a-màireach, agus an-earar, agus an latha às dèidh sin, gus barrachd rannan ionnsachadh agus an t-sèist cuideachd, ach an-dràsta tha an t-àm ann airson rudeigin eile. Nise, gach latha bidh mi a' bruidhinn ribh mu chuspair sònraichte. Cuspair a dh'innseas barrachd dhuinn mun a' Ghàidhlig agus cuideachd mu na daoine a bhios ga bruidhinn. Agus an-diugh 's e nàdar cuspair an latha, agus abair cuspair mòr a th' ann an nàdar, tha nàdar a' gabhail a-steach beathaichean, lusan, planntrais, agus cuideachd rudan a leithid an t-sìde, a' bhùrn, beanntan agus gu leòr eile. Agus tha mi cinnteach gu bheil fios agaibh gu bheil faclan Gàidhlig cuideachd againn airson na rudan sin uile, agus tha ar caraidean ann am Bun-sgoil an Iar air ais, leis gu bheil rudeigin uabhasach sònraichte aca ri shealltainn dhuinn. Tha video gu math goirid agam an seo, nach èist sibh gu dlùth ris a' video, agus bithibh deiseil gus rudeigin a chur anns an chat. Tha mi ag iarraidh gun cuir sibh anns an chat dè seòrsa rudan, beathaichean, rudan a th' againn anns a' video, agus dè bhios na rudan, beathaichean, na rudan seo ag ithe. Dè th' annta, dè bhios iad ag ithe, cuir sin anns an chat nuair a tha fios agaibh. Tha peataichean againn. Seo Seonaidh agus Shelby. Bidh Seonaidh agus Shelby ag ithe leiteas agus tomàtoin. Cha robh am video sin uabhasach fada, a chàirdean, ach an do thuig sibh dè th' ann an Seonaidh agus Shelby? Innsidh mi rudeigin dhuibh, bheir mi clue dhuibh, agus bithibh sgiobalta seo a chur a-steach nuair a tha fios agaibh. Lorgaidh sinn na beathaichean seo an seo ann an Alba. Ò, tha mi a' faicinn freagairtean a' tighinn a-steach a-nise. Tha na beathaichean seo againn ann an Alba, ach 's dòcha nach eil iad a cheart cho mòr agus, ò, aon, dhà, trì freagairtean tha mi a' faicinn mar-thà a' tighinn a-steach. Tha sibh ceart, a chàirdean, 's e seilcheagan a th' ann. Ach chan e seilcheagan àbhaisteach a th' ann an Seonaidh agus Shelby, 's e seilcheagan Afraganach. Seilcheagan Afraganach a th' annta. Tha iad nas motha na seilcheagan àbhaisteach. Chan fhaca mi riamh seilcheagan cho mòr sin anns a' ghàrradh agam. Agus, ò, tha sibh uile ceart cuideachd. Tha iad ag ithe leiteas agus tomàtoin. Leiteas agus tomàtoin, agus saoilidh mi gum bi Seonaidh agus Shelby a' faighinn tòrr biadh cuideachd bhon a' chlas sin. Nach innis sibh dhuinn anns an chat ma tha peataichean sgoile agaibh fhèin, agus cò aig a tha fios, 's dòcha gun cluinn sinn bho Sheonaidh agus Shelby a-rithist, ach bhiodh e uabhasach math cluinntinn ma tha a leithid anns an sgoil agaibh fhèin. Nise, le bhith coimhead air na h-ainmean a tha mi a' faicinn an seo a' tighinn a-steach, tha fhios gu bheil cuid agaibh air pàirt a ghabhail anns an fharpais a bh' againn an-uiridh gus lèine-t a dhealbhadh airson Seachdain na Gàidhlig, agus a chàirdean, bidh sibh toilichte a chluinntinn gu bheil an fharpais air ais. Bidh cothrom agaibh uile lèine-t a dhealbhadh a bhios anns a' bhùth oifigeil againn an ath-bhliadhna airson Seachdain na Gàidhlig 2026. Agus tha mi an dòchas gun cuir sibh uile a-steach airson na farpais seo. An-uiridh, creidibh seo, an-uiridh bha còrr agus 700 dealbh againn. 700 dealbh bho sgoilearan air feadh na h-Alba, agus mu dheireadh thall b' e Erin à Inbhir Nis a ghlèidh an fharpais. Agus tha an fharpais air ais, tha fiosrachadh aig na tidsearan agaibh mu dheidhinn an dòigh as fheàrr gus cur a-steach anns an fharpais, ach am pìos as cudromaiche, cuimhnichibh, a chàirdean, gum bi sinn a' dealbhadh video, a' dealbhadh, gabh mo leisgeul, a' dealbhadh lèine-t airson Seachdain na Gàidhlig 2026. Fichead, fichead agus a sia a tha sin. Agus nach mi a tha a' dèanamh fiughair ris na dealbhan uile agaibh fhaicinn. Ach, mus lean sinn oirnn, tha rudeigin eile agam dhuibh. Agus tha seo gu math sònraichte, agus tha mi a' dol a dh'innse seo dhuibh gu dìomhair, chan eil clas sam bith eile a' faighinn seo ach sibhse, leis gun robh fhios agam gun robh sibh uabhasach math air seinn agus cuideachd gu math càirdeil. Fhuair mi cothrom tachairt ri caraidean eile agus 's ann à Bun-sgoil Ghàidhlig Thornliebank, faisg air Glaschu a tha iad. Agus creid seo, a chàirdean, tha òran eile aca dhuinn. Rud a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha sinn a' dol a choimhead air a' video agaibh, agus chì sinn an uair sin a bheil cuid agaibh mar-thà eòlach air an òran seo, agus 's dòcha gum bi ùine againn airson criomag bheag dheth ionnsachadh an-diugh fhèin. Splis, splash, cuir ort do bhotannan, tha i fliuch an-diugh. Splis, splash, cuir ort do bhotannan, tha i fliuch an-diugh. Uisge air an talamh, pitter patter, pitter patter, uisge air an talamh, fad an latha an-diugh. Splish, splash, cuir ort do bhònaid, tha i fliuch an-diugh. Splish, splash, cuir ort do bhònaid, tha i fliuch an-diugh. Tha uisge air an talamh, pitter patter, pitter patter, uisge air an talamh, fad an latha an-diugh. Splish, splash, cuir ort do chòta, tha i fliuch an-diugh. Splish, splash, cuir ort do chòta, tha i fliuch an-diugh. Tha uisge air an talamh, pitter patter, pitter patter, uisge air an talamh, fad an latha an-diugh. Splish, splash, cuir ort do bhiotagan, tha i fliuch an-diugh. Splish, splash, cuir ort do bhiotagan, tha i fliuch an-diugh. Tha uisge air an talamh, pitter patter, pitter patter, uisge air an talamh, fad an latha an-diugh. Ò, nach math sin! Agus feumaidh mi aideachadh, a chàirdean, nach robh mi eòlach air an òran sin, ach b' e a chòrd rium ionnsachadh le sgoilearan à Bun-sgoil Ghàidhlig Thornliebank, agus bidh sinn a' cluinntinn barrachd bhuapa tron t-seachdain seo. 'S dòcha gun cuala sibh ceithir rudan às an òran seo. 'S e gu bheil i uabhasach fliuch an-diugh, agus, ò, coimhead a-mach às an uinneag seo. Chan eil i fliuch an-dràsta far a bheil mise, ach far an robh iadsan, bha i fliuch, agus bha iad a' cur ort diofar rudan, ceithir diofar rudan. An toiseach, bha botannan, rud a tha uabhasach feumail nuair a tha an t-uisge ann, agus cuideachd bonaid, còta agus miotagan. Ach le botannan, anns an òran seo, splish splash, cuir ort do bhotannan, tha i fliuch an-diugh. Bidh sinn ag ràdh sin dà thuras. Splish splash, cuir ort do bhotannan, tha i fliuch an-diugh. Agus carson a tha sinn a' cur ort ar botannan? Well, 's e gu bheil uisge air an talamh. Agus dè tha dìreach, tha an t-uisge a' dol pitter patter, pitter patter. Uisge air an talamh fad an latha an-diugh. Tha an t-òran sin a' còrdadh riumsa cho mòr gu bheil mi ag iarraidh a chluinntinn a-rithist. Ach 's dòcha gun gabh sinne còmhla e. Splish splash, cuir ort do bhotannan, tha i fliuch an-diugh, tha uisge air an talamh, pitter patter, pitter patter. Am biodh sinn air a sin? Chan eil mise a' faireachdainn gum feum sinn fiù 's practice ceart. Saoilidh mi gun tog sinn an t-òran seo gu furasta, no, 's dòcha gu bheil cuid agaibh eòlach air mar-thà. A bheil sibh deiseil? Am biodh sinn air? A-steach a dhà. Aon, a dhà. Splish, splash, cuir ort do bhotannan, tha i fliuch an-diugh. Splish, splash, cuir ort do bhotanan, tha i a' fliuch an-diugh. Tha uisge air an talamh, pitter patter, pitter patter, uisge air an talamh, fad an latha an-diugh. Bha siud cho math! Tha mi a' smaoineachadh gun till sinn dhan òran sin, tha mise airson a ghabhail a-rithist, agus b' fheàrr leam gum b' urrainn dhomh barrachd dheth a ghabhail an-dràsta, ach tha mi a' coimhead air an uair agus tha sinn a' dol a chumail farpais cheist an-dràsta gus dearbhadh cho math 's a bha sibh uile ag èisteachd. Cluichibh an ceòl! Nise, anns an fharpais cheist seo, tha còig ceistean agam dhuibh le trì roghainnean airson gach tè dhiubh. Agus leughaidh mise a-mach iad, agus tha na tidsearan agaibh a' dol a dh'fhaighinn freagairt bhon a' chlas, agus an uair sin brùthaidh iad air an fhreagairt cheart, cuideachd anns an chat. Bidh 10 diogan agaibh airson gach tè, chan eil mòran ùine agaibh, is mar sin, feumaidh sibh a bhith sgiobalta. Tha mise a' dol a dh'fheuchainn ri seo a chluich cuideachd aig an aon àm. Ceist a h-aon! Càit an robh bàta Sheumais a' seòladh? Càit an robh bàta Sheumais a' seòladh? Trì roghainnean, agus bidh poll a' nochdadh anns a' chat a-nise. Robh i a' seòladh gu Barbados, gu Barraigh, no gu Bermuda? Barbados, Barraigh no Bermuda? Siuthadaibh, cuiribh a-steach ur freagairt an-dràsta fhèin. Ù, agus tha mi a' coimhead air a' pholl an-dràsta agus, nach sibhse a bha ag èisteachd gu dlùth, tha sibh ceart, tha gach duine agaibh ceart, 100 a-mach à 100. Bha bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. Ceist a dhà, dè an t-ainm a th' air a' bhaile far a bheil Bun-sgoil an Iar? Inbhir Nis, Dùn Èideann no Pàislig? Siuthadaibh, cuiribh sin a-steach. Nise, 's e ceist nas dorra a tha seo. Chan eil Inbhir Nis ceart. Chan eil Dùn Èideann ceart. Tha Bun-sgoil an Iar ann am Pàislig. Agus tha mi a' faicinn gun d' fhuair tòrr agaibh sin ceart. Na gabhaibh dragh mura robh sibh ceart. Seo ceist eile dhuibh. Dè bhios Seonaidh agus Shelby ag ithe? Am bi iad ag ithe buntàta ròsta, leiteas agus tomàtothan, no pizza fuar? Cuiribh a-steach ur ceist, ur freagairt an-dràsta fhèin. Agus a chàirdean, chan eil iongnadh orm gun d' fhuair a h-uile duine seo ceart. Leiteas agus tomàtothan a bha Seonaidh agus Shelby ag ithe. Chan eil a' cheist seo cho furasta ge-tà, ach 's dòcha gun robh sibh ag èisteachd aig an toiseach. Dè an dùthaich eile far am bi iad a' bruidhinn Gàidhlig? Canada, Astràilia no Japan? Siuthadaibh. Ò, an robh sibh ceart? Bha, gu dearbh. 'S dòcha gu bheil cuid a' bruidhinn na Gàidhlig anns na dùthchannan eile, ach le cinnt ann an Canada tha coimhearsnachd Ghàidhlig ann. A' cheist mu dheireadh a-nise. 'S cò ris a bha an t-sìde coltach anns an òran aig Bun-sgoil Thornliebank? An d' fhuair sibh gu robh i fliuch, no grianach, no gaothach? Siuthadaibh, cuiribh a-steach ur freagairt. Agus a-rithist bha gach duine agaibh ceart, meal ur naidheachd. Nise, tha sinn gus a bhith deiseil airson an-diugh, agus tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh, ach mus fhalbh sibh, tha caraid eile agam an seo, caraid air a bheil Jonathan. Tha Jonathan ag obair do bhuidheann air a bheil Cùm Alba Bòidheach, agus am-bliadhna tha farpais shònraichte aca airson Seachdain na Gàidhlig. Ach seo Jonathan gus barrachd innse dhuibh mu dheidhinn. Halò a h-uile duine, tha mi air mo bhioran a bhith ag innse dhuibh mu ar farpais ainmean-àite Gàidhlig. An do smaoinich thu riamh mun chiall nan ainmean-àite Gàidhlig? Tha mòran dhiubh stèidhichte air an t-sealladh-tìre, an eachdraidh no fiadh-bheatha na sgìre. Tha Lochan Uaine air an ainmeachadh air sgàth a dhath brèagha, Eilean nan Ròn far am bi ròin a' breith. Fiù 's àiteachan mar Loch na Bèiste, tha sgeulachd shònraichte aca ri innse. Gheibh sibh barrachd a-mach mun seo sa bhùth-obrach air Diciadain. A-nis, tha an cothrom agaibh a bhith cruthachail. Anns an fharpais seo, cruthaich ainmean-àite Gàidhlig dhuibh fhèin, feadhainn a tha a' riochdachadh na tìre, na fiadh-bheatha, no rud sam bith eile a smaoinicheas sibh air. An uair sin, dèan dealbh àlainn airson a thoirt beò. Tha an fharpais seo fosgailte do sgoilearan bho chlas a h-aon gu clas a seachd, agus tha duaisean sònraichte ri fhaighinn. Tha an ceann-là airson na tagraidhean mu dheireadh Dihaoine seo tighinn, am 28mh aig 5 feasgar, agus tha goireasan sgoinneil ri fhaighinn air an làrach-lìn againn. Tha an fharpais seo na dhòigh spòrsail airson cànan, cruthalachd agus an dualchas mun cuairt oirbh a rannsachadh. Mar sin, gabh pàirt agus faigh a-mach mu na sgeulachdan falaichte air cùl nan ainmean-àite. Tapadh leat fhèin, Jonathan, agus tha mi an dòchas gun gabh sibh uile pàirt anns an fharpais seo, tha tuilleadh fiosrachaidh aig na tidsearan agaibh. Uill, a chàirdean, sin e son an latha an-diugh. Tapadh leibh airson a bhith còmhla rinn, agus tha mi an dòchas gum bi sibh air ais nar cuideachd a-màireach. Nam b' urrainn dhuibh a dhol dhan a' chat agus facal no dhà fhàgail mun t-seisean, innsibh dhuinn an do chòrd e ribh, agus dè shaoil sibh, dè na faclan a thàinig nuair a smaoinich sibh mun seo. Ach airson an-diugh, gus am faic mi a-màireach sibh, mar sin leibh an-dràsta, a chàirdean. Mar sin leibh!